Kewenga, kee pone nano toniñaka ompa, nano toni ño kekan. Onoñe ñonga. Gampodamai ieda, botoki angakai. Botoki. Adoboke gote tedete po kewemipa. Oone kewenga. Boto mempo ingampa angakai. Boto maninga pononga boto neemopa. Nano toniñaka ao ante omaipo wade wade kenga. Ebano kino ñongada ompa ante ñonga tak kenga. Baga ai ta amenga ibinga kakai. Nano toniñaka dobe eñengakai yonge gote. Tomenga nano ti binga, ini do eñenga. Oke emente kede me waye ponte Towe itena Petoba anga ede. Iñana, botoki ekano keminai? Iimo tin tin boto mo tendapa anga. Biwi kemebo bito ganinke temebo kori momi anga bada wani. Wade wade ñemenga. Tebang wade ñeme bitoki ñibi kanda ba. O ya ñenga de anga temini. Edonko ya de ante gawadike bagate de an, boto wenga, wenga. Ba woyo wade mo da nano toniñaka ñenga ni ya mo apa ya onkari ti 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 angakai. Eñe dobe eñengakai. Ini pede gobo motaikan mani tanama obo mani motaikan tak ñani memang kete baana wanya. Bada ana, biwinki boto awinka mani jak awinka obai bamonte bopa. Kemani keminai ante angakai. Piina wana ñowo bai ñonge kedani. Ome wite kene en pomoni ani wadani kedani. Adani bate moni nani bodo tekebeka bakai. Iñana boto ompa bai babo. Oone eyeki ingate. Oo gomina, gawadike ta emo aimina, awinka mena ke emon emo aeda anga. Pai, Petoba oo ñonga pai, Petoba taote. Pai, Petoba taote oongakai. Nange oo bagate. Kete anka oomina, Petoba ti, awinka ñamon aeda anga beka. Towe bito. Beng tomenga bego bego ngamai, gawadike ta emo aeda anga. Ao ante gawadike dati nga mon mai, meme, edonko de anga? Amonai, awe ten kena kena pana. Awe nga meme ate eda. Inga okan mo meme bokan enki. Kaka kaka giiteda. Iñana, kinante tomina? Meme okan ate gimonapa. Edonko okan? Emo ai mempo. Emo meme de anga amina, emo ai mempo, emo ai inga meme okan. Iñana, meme ebano kemina okan? Menga jak bi ke awinka ñomo meme kede ompa bai ba ima ka omena ai kanapa. Tak kebo wena ante wem ya. Pokodo odemo adoke angi. Towe ina naimi naimi. Adoke angi. Papa papa godani, godani inki. Onkiyenga inte tak kete mempokan da. Emonaiya menga kai, menga kai da. Menga nana inga ya kewenda. Mena kewena. Adoke wadepo ona bagate, mani ñidi ba. Adoke wadepo baganga. Ba, boto wena inani, boto wena kebo godani chak, tomimaa bade oonte motan, okan omena. Mi do ye mani yan de kaa. Ni de wa yan ti okan ba mi mi omena inga keka, Kameme. Neente oonte motan keninga. Gomo ayinga nano yan nano daa weni mena ñene yan ini gomo ayinga pokodo pokodo ñenga wenga ni mena. Ñenga wenga ina mana mañonga pokodo mai. Boto ñenga ki daa wentabopa, ho ho pekai wa ana. Oke eme okamenta ka ñoo kete tapa yangi, ja go engakai, ja go ye wengakai, meme imopa anga, wa boto meme ane banga, gonga kani, meme, meme ino, boto mempo kamanga emo. Nenke aye nenke ten men ten men tei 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 o ente baka. Kewenini godo mea apaika, edeninga bakai. Mea apaika. Tres apaika omena do bakaikai. Meme, meme, mani tei bi te kai godo bito penemi keki anga. Ebano kete penemi? Manoka pene pene, mani pene yang yang tota baga. Awe godo to ini penenani dodani. Tota bagaka ta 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 moita de. Kiminga tominga bete kai tominga dobe ingakai. Kete baingakai tominga. Anga ao ante ta to poni ba yang yang. Pokami kete adoke apaika. Adoke apaika keda wainmani ba. Kowe inka ba inga meme inga bokan te bekate. Meme pai yang pai ai be. Gata mo teon ade. Aye, meme, mono ode kinoka minka? Meme, kino taka, meme, yita wimi ya? Mani ngan tenon tenon wendi, wenga tenon ede. Yeme tenga wii ama, dika tenga ke tapa wenga dani, dodani. Yeme tenga bengani, wa ka pa na. Ba, dika tengaka en en wena yao. Ñowo dani, ñowo mono yeme tenga kete maiketi. Tomini pa badonte tenga wena. Dika tenga inke tenga. Odemo inke wena, wena. Ñowo mani, nenke wenga odomonte gokai ede. Ñowo mono ke ñowo mai go ken tenome kedani, nenke wenga tapa, nenke wenga imai badokan tapa. Ome tanka mienpa tenomi nani, ñowo kadewa pete ñewa tenon kadewa pete, mano kai mi, mano gi mi, wedemo mi inompa. Mani ba winai. Mani ñewa tapa anani dodani. Ñewa gede ba mi kai, ema imi inompa. Dodani tapa i, wani tanka mi enki ini. Gega kaki inga. Nenke wenga tapa, tapa mi ke, nenke wenga odomoni omena ke, ba, Kowe angakai mai inge. Tepe bedamai ke. Tomenga nano kedi bai. Pai anga tapa, wit ta. Tidone adobai Kowe kekan, nano me kekan adinke ini. Tepe bedamai daka daka kete. Tiwe omena inompa, omeka no mai. Kowe oonge dan. Wit, wit. Ai ki monka dan be dan. Ini tiwa omena ba onima. Do me i de kekan mai. Tepe bedamai kekan. Ompa bai ba yan ante omena. Tok do yan. Tomi oo yan tok kate. Adobai, gimen pa penente ba da tenen dok ke ñede omena ta ben wit angate. Mani wa omena anamoni. Ongadani tapa bai emenonke inga. Tomenga wenga kedi bai ode tenonini mena mena ate, tomenga nano weni. Aye tomini adokanke tenon badani. Wa go tenonkai, mani nenke wenga madon de gokai. Kewe anani. Nenke wenga ebano tenongai? Eñenga, wa poni tapa ke tenonani tapa nga. Tadomeni inga tapa meñe oo ente go. Nenke wenga nano kewenemo kewengakai. Tadomeni onko mente kewengada. Kewenga meñe oo ente go. Tadomeni penga bate gote mempokan, Kawiya inga tenon, nano me ina, Bodikawe tenon. Meñe aina tenonani adinga kewenga pon meñe oo ente go kewente. Tadomeni ente ponga nano mempo inte tenon mena maninga nano kenga odomoni ne bakate tapa. Ate ñowo ke mono wente adeni kami kowe bakate. Nenke wenga nano tapa weni ode mena wenkate. Maninka tedena.